Ram go̱r kɛ bi riɛk guɔ. Ga yaŋ a ya̱a̱ na cäŋ wä do̱r mɔ. Yaŋ ca ba̱ny nɛy ni walɛ a wi̱i̱ kɔn ŋɛ ja̱a̱m. A wi̱i̱ cɛ wee naŋ dɔ̱ ya̱a̱ muc nuɔ̱ɔ̱r kɛ puɔ̱ny man kɛ nɛ. Okay, good evening. Ni bä kä kä nuɔ̱ɔ̱r da cu ja̱a̱m a dhɔŋ ni ɛ cua dɔ̱ ya̱a̱m tɛ̈ kɛn cu puɔ̱ny ma duɔl ni nɛy dee gaak cua jiö yɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cua jiö naŋ dɔ̱ ya̱a̱ muc nuɔ̱ɔ̱r bi dɔ̱ wä dɔ̱ guɔ̱ɔ̱r kä muc ja̱ŋ. Ɛn tuk tɛ̈r ɛnɔ cäŋ rɔ kä nɛy tuɔɔk ja̱a̱m. Kua te ɣa̱ ŋa̱ baŋ ti ri bär kɛnɛ te a dɛɛni kɛ jɛ bɛ. Ram la ni ciöt yaŋ bɛ dɔw mam. Yaŋ tɔ̱ kɛ nuɛɛr ram bɛ te mal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n puɔ̱ny jɛ jɛ nɛ ca cɛ wee bär a lɔ̱ŋ kɛ kundun. Bi jal a wee wee kɛn gär man ni mi duuk bi riɛ diɛn ni juey. Yaŋ wee lät kɛ yaŋ te yieen rɛy pa̱a̱n kä tiɛk jɛ ti. Yaŋ te te bi te lo̱c kɛ tuɔ̱l i̱ ciaŋ. Nɔmɔ guir ɛ nuɛɛr cieŋ cieŋ tha̱a̱ŋ nath ɛ yaŋ tuur. Wek kuäär jal a mam mam la pek ram ɛ cie cuay ni jiök ɛ pɛl cɛ gua̱n ɛ ŋäc la pek ɛ ni gua̱a̱m ɛ te wal. Ci nɛy bi päl ɣöö tiɛɛl kɛ kɔn. Kuäär ɛ tuk dee jɛn cieŋ dee rɔ gua̱t kɛ nɛy ni tiɛt cieŋ gua̱a̱r la wä gaat näk thil pär ɛ. Kɛ nɛy ko̱r gäm la naŋ a pek ram cieŋ na mi tuur ko̱r ci nɛy puɔl nɛy cua jiök ni yic. Kɔn ya gua̱a̱r ɛ kuäär ɛ tuk dee jɛn cieŋ dee rɔ gua̱t kɛ nɛy ni tiɛt cieŋ gua̱a̱r la wä gaat näk thil pär ɛ. Kɛ nɛy ko̱r gäm la naŋ a pek ram yi̱k na mi go̱r ko̱r ci nɛy puɔl a nɛy cua jiök ni yic. Ɛn dee duay kɔ bay di̱t mac ma jal ɛ cu mɛ ŋäth lɛɛl cu rap ɛ ka̱c ni jɔw ram ɔ. Ɛ röl mi ci wun ɛ puɔ̱ny ɛ piny ku te wany wany mi lɔ wee mun ŋa. Ku war ku guɔ gɔaa bi rɔ guey duɔ̱ɔ̱p pa̱ny kuɛ bi kuakiɛn wek cäŋ raan kɛn man bi kuakiɛn rɔal. Kɛ ɣöö yi̱k ko̱r däm bi baaŋ la tɛɛ kui̱ mi ca duŋ i̱ a tiam thi̱n bi cuɔɔr ɛ wiɛl yɛn ɛ kɔn pääm ɛ ba yɔ. Kɔn ɛ kun la yɔl ɛ ni ɛ gat ji̱ buɔɔtu. Ben mi ca ɛ gua̱a̱k ɛ la tim yim tɛɛr ɛ ni cieŋ but ɛ meth cieŋ i̱ yiëë cieŋ mat ɛ kaŋ ɛ ca̱r kɛn ɛ Derek.